Azul fell-awen, timensiwin, tberrkem ɣ ineɣmisen n Tmaziɣt lli tannayem ɣilad nit ɣ tilifizyun n Tmaziɣt ɣ Rrbaṭ. Ɣ umezwaru ra nzwar nessfaw s ma dis niwi. Tsers tgeldit n Lmeɣrib tirra n ufus d lbiru n Tmettin Imun n umcacka n uskir n wammas n ussinf n tɣewwaɣt ɣ Ifriqya. Warzazat, tefka gis lwizara n tdusi tterxiṣ i laburatwarat yaḍnin iẓlin fad zrayn imehrac n tmaḍunt n Kuruna. Tin idlisen n kraygat tawja, yat twuri d-ikkan dar tmesmunt fad a tsimɣur tiɣri n idlisen i tazzanin ɣ Zagura. Azul fell-awen tiklit yaḍnin, tberrkem ɣ ineɣmisen n ɣassad. Ifka lwazir ittawentadabn dar tɣawsiwin n berra d umyawas ifriqi d Imɣrabin zdaɣnin ɣ berra, Muḥsin Ljazuli, ifka tiwriwin gutnin lli ttawskarnin s teɛlimat attuynin n ṣaḥib ljalala agellid Mḥemmed wis sḍis, f yili ussinf n waṭṭan n Covid-19, ɣ ammas n yan ugraw umqurn wis sḍis n taymunt n wammas n tnflit lli iṭṭfaren i umyawas n tdamsa d tnflit, lli nit ittawskaren ɣassad n tlata s tɣarast n l'internet. Tsers tgeldit n Lmeɣrib tirra n ufus-nnes f yan umcacka d lbiru n Tmettin Imun n ussinf n tɣewwaɣt, lli nit irẓem yan wammas n Tmettin Imun ɣ Rrbaṭ ittawẓlay i ussinf n tɣewwaɣt ɣ ammas n lqarra n Ifriqya. Ig wammas-ad wad akk igan amezwaru ɣ Ifriqya lli iṭṭfaren i Tmettin Imun, dar nit ittili d-aylli xṣṣant tmizar n Ifriqya s ma izdin s tɣewwaɣt. Mayad a nṭṭfar ɣ turiqt-ad lli aɣ-d issujad Riḍwan Ṣeddiqi. Rrbaṭ, New York, yiwen ulmuqqar n isker Lmeɣrib netta d lbiru n Tmettin Imun izdin s usṭurf n tɣewwaɣt, awttas iga-t ad ittwasker yiwen wammas iṭṭfaren i lbiru ddeɣ n Tmettin Imun mɣd Lumam Lmuttaḥida g temdint n Rrbaṭ. Tasurift n iswingim Lmeɣrib cḥal aya ddeɣ, dɣi g tannay asidd, ammas n igan lsas i lbiru n Tmettin Imun g lqarra n Ifriqya. D'abord, c'est une reconnaissance. Tasurift ddeɣ tga tussna ser tannayt n Lmeɣrib nna d-iddan g ubrid n ttaɛlimat lmalakiya afad ad tnaɣ d usṭurf n tɣewwaɣt. Tannayt iɛumman i mɣur kudin n tmitar mɣd labɛad, gilli deg-s yiwet tannayt n uḥṭṭu mɣd ssiyasa listibaqiya, s yiwet lmihaniya taxatart nna tesker lquwwat n lamn tamaɣribit. Marocaine. Tannayt ddeɣ n Lmeɣrib nna s ɛterfen, ass ddeɣ tga amedya la g uswir aiqlimi wala g uswir amaḍlan. Ammas ddeɣ n iddan ay ittwaskar g Rrbaṭ da issenɛat taryast n Lmeɣrib i kul lqarra n Ifriqya, n imsasan i tsertit tafriqit mɣd ssiyasa lifriqiya. Le Maroc, grâce à la vision royale, se positionne aujourd'hui comme un... Lmeɣrib dɣi iga amedya n lamn d listiqrar i kul tamnaḍt taiqlimit. Ayenna nit issenɛaten mas d Lmeɣrib illa g tizgulin lmuqarabat ɣ kul lqarra n Ifriqya, g le leadership n lamn i kul lqarra n Ifriqya. Dans le domaine de la paix et de la stabilité au niveau du continent. Ay ddeɣ n tannayt mɣd lmuqaraba da tessenɛat mas d Lmeɣrib iga yiwen ucrik n Tmettin Imun g ubrid n usṭurf n tɣewwaɣt. Timizar n Ifriqya d tsentutin tiwrin xef umedya n Lmeɣrib, iqqan ad sfayden seg tejriba n Lmeɣrib, n ayen urzen ad tesṭurf taɣewwaɣt i kul timizar n Ifriqya, tawsert s krawt n sslam d lehna i kul tamnaḍt n Ssaḥel wa Ṣṣaḥra. Nzri s tassast n Libya, tuggas lli n tgas diplumasiyt n Lmeɣrib afad a n tssaẓ s tannayin n imseggar n Libya lli llanin ɣ ulmuqqar d umsawal lli ttilin ɣ ammas n Buzniqa, yuckad awin-d yan umcacka yuman fad ilin izmaz fulkinin ɣ ammas n Libya, tili tamunt n ikaliwn n Libya, ssittin ula taqqurt lli illan d-aylli d akk iffaln tugt n tmukrisin ɣ ammas n tmazirt-ad tamaɣribit. Mayad a nṭṭfar d Zeyneb Lɛejbali. Tanebdat tis snin n umsawaḍ alibi di Buzniqa qa teggur mliḥ ɛla ḥsab min d-yusin x yires n ij n raɛdad ameqqran n imḍebbaren n tmura n umaḍal. Mani iwekked lmuqarrir n tmesmunt tabarlamanit n usqqim n Urubba x tmesract n Libya, Piero Fassino, belli Lmeɣrib ɣar-s ij n ddawr aṣebḥan g umsawaḍ alibi, mani ibedd Lmeɣrib x tashil n imhiwiden jar yin itmettalen asqqim yuɛran n ddawla d usqqim n nnuwwab alibi, bac ad msṭfaqen x lixtiṣaṣat n lmanaṣib ssiyadiya ssabɛa wifq lmadda 15. 15 g umsetfaq asertan alibi. U zi jjihet nnes yukked umeqqran n tmunt n tmesrayin n rumur n berra d ddifaɛ d lquwwat lmusellaḥa g useqqim n ccuyux afransi d umeqqran n trebbiɛt n ṣṣadaqa lbarlamaniya lfaransiya lmaɣribiya, Christian Cambon, x lmusahama ljawhariya n Lmeɣrib g ttawaṣṣul i ufuɣ i ṣṣiraɛ di Libya. U mamec ireḥḥeb s ttawaṣul n umsawaḍ alibi s tmezzalt n tgeldant n Lmeɣrib u nnatayij tiṣebḥanin yeffɣen zi-s, netta amsawaḍ-a yuca ijj n ddefɛa tameqqrant i usires n ufuɣ asertan i ṣṣiraɛ alibi. U mamec reḥḥben inni icarcen g ugraw yeɛran awizari رفيع المستوى x tmesract n Libya yeggin tas usracen n lumam lmuttaḥida s umsawaḍ alibi di Buzniqa, mani yukked الأمين العام للأمم المتحدة Antonio Guterres bella ttaṭawwurat di Libya mucejjiɛa ktar i ttehdi'a g umnid n ljalsat n umsawaḍ alibi di Buzniqa. U zi jjihet nnes tessecen lmebɛuta n lumam lmuttaḥida di Libya s nniyaba, Stephanie Williams, bella amsawaḍ jar iɣezdisen ilibiyen di Buzniqa ad icarc g الاستئناف الشامل للعملية السياسية g tmurt n Libya. Ẓḍarn id bab n laman ɣ Merrakc s leḥsab n ineɣmisen n usnubbec lli ten-id ilkmen zɣ dar tmehla iɛuman n uḥeṭṭu n wakal n umur iḍgam. Ẓḍarn ad amẓn yan ufransawi igan s laṣel adzayri, iga urgaz ad wad s a ttellin s lamer adewli fad ad yamaẓ zɣ dar id bab n laman n Fransa. Lammant mas dars i ugezzay n lijram ar izzenza ar issaɣ ɣ tɣawsiwin n usduhdu neɣ d lmuxaddirat ɣ tuget n tmizar n umaḍal. Ma izdin s yizmaz n lwaba n kuruna ɣ tmazirt-nneɣ, tɛelm-d lwizara n sdusi mas d 2553 n yan a ɣ nn daɣ ufan lvirus n kuruna ɣ iḍgam s ɣass-ad. Gin willi jjinin tfaɣt n tmaḍunt-ad 2018 n yan, amma willi sers mmutnin gan 41. Ilkem ilmma lɛadad n midden lli ɣ illa lvirus zɣ 2 n wayyur mars lli izrin 137248 n yan. Gin willi sers jjinin ɣilad 115354 n yan, amma willi mu iga agri ar ɣilad gan 2410. Nɣama nsul ɣ ummas n yiger n ujijji, tefka lwizara n sdusi tterxiṣ i labuṛaṭwaṛat fad ad zrin imuḍan hercnin s tmaḍunt n kuruna. Awettas ɣid iga-t ad awsn lmuxtabarat-ad i willi llanin ɣ tmazirt lli ṭṭfarnin i lwizara n sdusi, sifsusn ula tawuri, ffɣen-d ula tyafutin d lḥin. Mayad a ra nṭṭfar d Muḥemmed Lɣazi, Murad Ɛerban d Hicam Sseɛdawi ɣ ummas n Warzazat. Ɛebderraḥim Raqibi iga seg imezdaɣ n Warzazat nna d-iddan ad izri tteḥlila n Covid-19 g yan usarem mɣed lmuxtabar uslig, teffir ma d as-n-tefka tmawast n tdusi turagt mɣed rruxṣa. نختار المختبرات أنه يتشكل يعني القيمة مضافة، يعني ar ikkes غالبا يعني الضغط da illan في المختبر العمومي، بالإضافة أنه يعني دغيا، واحد الفرصة ديال أنه التحليلة t-namẓ يعني دغيا. Ddula tesker ccaraka d lmuxtabarat lxaṣṣa. والحمد لله nukni neltazem s le cahier de charges, يعني دفتر التحملات. Tucka-d llejna, الحمد لله, ɣelli-n nnaɣ zran laboratoire. Numẓ rruxṣa من الوزارة المعنية، وزارة الصحة. الحمد لله ḍik nebda. Lmuxtabarat usligen ddan-d afad ad ɛawnen i wenna illan g ssbiṭar n Sidi Ḥsayn ben Naṣer, nna ibdan tawuri nnes g wayyur n mayyu, ar isnubgu tteḥlilat n Warzazat d Zagura. بفضل مجهودات وزارة الصحة وبمساندة G usati n tuggaz nna tga tmawast n tdusi, ittuska lmuxtabar ddeɣ nna ibdan seg uzwir n may, illa dig-s sin iṭbiben d setta n ttiqniyin n lmuxtabar. التحاليل وستة ديال التقنيين ديال المختبر. هذا المختبر يساهم في التسريع من وتيرة الحصول على النتائج، وبالتالي التشخيص المبكر ل Da ittawes lmuxtabar ddeɣ g usedref n tyafutin n tteḥlila n Covid-19, dig-s ag ttuskar 26500 n tteḥlila. D nzayd lmuxtabar uslig iddan ad iɛawen lmuxtabar ddeɣ. إنشاء أيضا مختبر بالقطاع الخاص اللي أيضا كيساهم في تجويد الخدمات. Tujja tmawast n tdusi lmuxtabarat tusligin afad ad zruyn tḥlilat n Covid 19, slawan akkʷ ixeddamen n ccarikat tusligin d imelmaden, macan ixṣa asen ad fkin tayafut n tteḥlila i tmawast n tdusi g 24 n tsaɛt. Nzri s ineɣmisen n umaḍal, nzri s Mirikan, iffeɣ-d unemɣur n Mirikan, Donald Trump, tazuggat n yiḍgam men sbiṭar, lli ɣ iṭṭfar isafar n ujijji zeɣ lvirus n kuruna, lli s yadlli inna illa gis ḍiyiḍ lxmis ifu lḥal s ljameɛ lli izrin, lliɣ yura aneɣmis-ad ɣ ammas n Twitter, ini mas rad d-yurri ilemma isala lintixabat-nnes. Nurri-d s ineɣmisen inamuren, ig lḥal Zagura, tin idlisen ikut tawja, tawuri-ad ad tbidd fell-as tmesmunt n imeddukkal n tinmel s tmiwest n dar nacr n udlis n Dar Lbiḍa. Tamesmunt-ad tra ad tzayd f teɣri n tazzanin, taws-asen ad t-irin ad aqran, ɛezzun darsen idlisen, slawan akkʷ ɣ ammas n uzmez-ad n waṭṭan n kuruna, tawuri-ad sfaln gis ɣ ammas n Tinzulin ɣ Zagura. Mi d ar nṭfar ɣ ammas n reportage-ad lli d isujad Abdallah Uɛic, Ṭariq Awraɣ, Saɛid Melluki. Asefrek n wazzan meẓẓinin f tiɣri d usegmi a iga awettas n umuddu-ad lli d-skaren imseggaren-ad n tmesmunin i tiwjiwin, fad ɣtid ad skarent tidlsanin i tarwa-nsent ɣ ammas n tgemmaw-nsen, d umyur n wazzan-ad meẓẓinin ad aqran ɣ ugens n tgemma d awin-t fad a yili unnucceg ɣ baṣṣ lurin illin ɣ ammas n tiswak. نشكروا هاد الناس اللي جابوا لنا، هاد أصدقاء المدرسة اللي جابوا لنا هاد الكتيبات، لأننا كنا تنقراو في المدرسة وقال لنا هاد السيد أبونا غادي نقراو في الدار. علاش؟ حيت لأن فيروس كورونا موجود. كنشكروا هاد الأستاذ اللي عطانا الكتوبة باش نحافظوا عليهم، وخاصنا نعودوا نبدلوا القصص ونقراو. وحتى المعجون خاصنا نشريوه إلا خصنا، والشيتة خاصنا نحافظوا عليها، وخاصنا نقراو مزيان، ونبداو نتبادلوا كاع في القصص باش نقراو جميعنا. Imseggaren-ad bḍan f wazzan meẓẓɣnin idlisen, ḍeɣren fell-asen ma yelli tiran ɣ kra gisen, ɣ iga nit awettas n usnefki ɣemkan d usemmal ngrad-sen, d ssen ɣwid manik s rad flen abrid n ixsan-nsen, d qqilnin ifassen-nsen, d mdin nit i kuruna, d ɣumun ar aqqran ɣ ammas n tgemma. Nesker yan umussu, yan lbernamaj, isyawhem bezzaf iselmaden ɣ tuẓẓumt n tgemmaw-nsen, ar asen nettawi lmektaba, gis tuget n idlisen, tuget n lkutub, tuget n lqisas, ar gis aqran, على أساس أنهم ad ur bezzaf rekkzen ɣir f lmasayl lli ganin lmeɛlumatiya bac ad aqran ɣ tuẓẓumt n tgemmaw-nsen. Lhadaf-nneɣ هو أولا إغناء التلميذ bac a ur itnasa ɣir lli yaqra ɣ tuẓẓumt n tinmel. Zun tamazzalt-ad n usdus n tiɣri ɣ ugens n tgemma, iqqan-d a s-tseɣlin wazzan meẓẓinin lli ganin tasutin n yimal d ad flen imassen lli bahra iggran ɣ ammas n l'internet, d ar d-imyuren wid ad aqran idlisen lli gan lsas n usegmi d usselmed. Ɣ ddu uwali atuyan n صاحب الجلالة agellid Muḥemmed wis 6, a t-iḥfeḍ Ṛebbi, isfugla usinag ageldan n tussna tamaziɣt s ukettay wis 19 n lxiṭab afawn n Ujdir, asemlday-ad nit i s ittawskar usinag-ad ageldan n tussna tamaziɣt. Aɣ amkelli rad nit ffaɣen ismawn n willi ra muṣaḥant tsemɣurin n usinag ageldan n tussna tamaziɣt n useggas n 2019, ɣ ammas aktin zeɣ ass n 16 uktuber ad d-yuckan, ɣ ra nafin ismawn-nsen ɣ wansa iliktṛuni www.ircam. ma. Meckad ad llan ineɣmisen ɣass-ad, ur iɣama ɣ ila ziblad d-iwen nṣifiḍ, nmuqqar ɣid didun azekka iɣ t-inna Ṛebbi, ar ɣakudan azul fell-awen.